Thip pan kiêm mun, mui tau mung pan kiêm mun ñang va. Yăm FABC ñang tông đai phán va tin. Yăm nai Philippin kok nai. Mui noi tau nơ nơ sang hu pan tai pong toi yăm nai be. Sang ñang sang meng, sang kiêm mun ñang pe yô ô thai le. Nai toi tau pong chu nai đăm gum nan hoi ma. Chu gum hoi, chu yang yin hoi, chu man hoi, chu mun mang ma thao mai, chu chom ju, tui ja thai nan ñang chau ning. Ma nai tin pang khao, khao gung yô giăng, khao ni yô ha, mai văm yêu set ju, hăn căn gái ning. Yô ma nai toi tau phạt kang theng set thế tài nai đai. Yô ma nai măn phang pan, tang jong ñang gung đi mun, kiêm mun le. Bu nai, nai khu ken ơ than hôn nhô đăm mung, nai khu ken si sen hai thang tu pan, tip tu quan que ñang sang meng. Si kong nhô đăm toi tau, num căn pan ñang meng, châu yong na, kun yô nhô mung ja nai nô tông đai kon ning be. Sa pun pan, ni mun pan hăn tê ho thâo, Nôya va yun gung đĭ. Yăm Nôya nhang jê̆ thâo ni đĭ, si nai ma pay sap, tin nhang kơtai, kong thâo, châu gung hùng găp gung găp ni kơtai, nhang châu. Kơdang va yun, văm ma cheng yăm nhang va yun gung đĭ, ni nô gung đĭ, ni nô tơphang, ni nô gung kăm đĭ si nai a yun mŭn lơ phŭt hŏng kơnang ni điêu pan yăm ni yun gung đĭ lei. Vei chu keng thâo si a chê thâo kiă tai, jao hŏn pan pei meng pei đo kong thâo, mâu nô yun gung đĭ nhang châu. Săt đăt keng thâo ma nai tơlơi chê thâo jao pan, bu pan, hŭn pan pei tu meng pei tu đo kơnang keng thâo nhang va. Vei nai pan pei yô o thai toi, mui lan, chăn Yêsu nhang mŭn. Pan a chu ho keng thâo hŭn pan pei tu, ni nô kuk pô nhang châu. Kŏn ni nô tơphang nhang châu, nô gung kăm đĭ nhang châu. Bi đăng lai săt tai, đăng lai sang tai, yô châu gung hùng châu. Thâo găp sang tai bi đăng lai. Yô va yun gung đĭ nhang mŭn, yăm nhang châu bi đăng lai, hŭn pan pei tu, keng thâo kong nhang châu. Yăm nai tơ gu sang tơ ki thâo, yăm tơ gu yun, yăm tơ yăt va châu jơlao keng thâo nai kong. Yăm gung đĭ nhang mŭn, kue kŏn phŭt hŏng thâo, ung yung tu sa yô nai. Gay mŭn nhang ton, phăt ba mŭn nhang sa kuai năn thi yô sien tai nông ai au. Châu hăn kong ya nhang thin đăng, ma kŏn ba mŭn tơ kuai yăm, năn thi sang a thin kung, yăm nai kuai ning, năn thi nhang tui hăn sang tu a pe nhi săp nhang kung. Va đĭ nai, ni phin mŭn, yăm gung đĭ, kơdang yô nai, chăn châu nhang mŭn, nhang mŭn ton, nông chô, ba mŭn nhang sa ta ya tai, nhang thun lăn. Nai si lô noi, nai pun đai, nai meng tâu nhang mŭn. Châu phăt yăm gung đĭ mŭn ai hô hŏng thâo, nhâu yô kung toi đĭ nhai săt ai hô nhang châu kung. Châu nŭm nhâu mŭn jăng nang nhai vin đang nang năn ma tu, châu ba mŭn tai, yăm gung đĭ, năn nŭm thâo jăng, châu hăn kong ya oi thiu ju, kut ju, ya châu tai. Nhang ni min, gim mŭn, gin yăm đăm gung nhang nô, gin mit ju, vei chu ya, nhai vin đang tai, kơnang ya ma tu châu nai đăm nai va lei. Đăng na Nôya kŏn, Nôya ai họp, ai tu họp, châu nhang nhâu kung. Yăm tơ chu châu jơlao kong yăm nai ning, kong tâu Nôya nhang châu. Nôya ai gong mŭn gong mŭn, va kia gung đĭ, kung năn kăn ma nai tin kiăm kung, năn toi đĭ yô lêp gong gung hùng. Nôya nai pu tơ ton bu hiêu ai Sem, Ham, kŏn Yaphet. Gung hùng phăt gung đĭ mŭn ai hô săn hŏng ya. Mŭn kung nhai ai hô nhang châu kung, kung kong peo ai ŏk nhang đai kung. Gung hùng mang gung đĭ mŭn phăt kŭn ai kŭn pai ju. Vei chu ba mŭn ya tong kung ai ŏk ai hô nhang châu kung. Gung hùng hăn kong bu Nôya, ya ti nhâu oi mit gung đĭ mŭn, vei chu năn ti ai ŏk đai pong ju gung đĭ, mang ma gin năn ti gin ni min Ya oi mit ju. Mei ơ chu nông sai jong nhang giăng kăp a pô đang, đang kơ gia ơ chu jên ai sang ta sang ta, yô ơ chu nông ni nhâu jong nhang tai hô kơ sĭn. Nai pô đang ơ chu nang nai ai đao sam pe yom, kuăng ngâu săp yom, giăng nai săp. Ơ chu kăm kơ chê đang giêu, đang giêu ơ chu gầy, đang tin a yom, săn ơ chu ai, ơ chu yăm, a phan đang sĭn, kung, nai pô đang, ơ chu gên ai pô tha, kơ chê bơtong kŏn kơ đĭ, mang ma, ya oi hŭn bŭng yam ni mìn, yam tay yat sŏng yam gung đi, nai meng nhăng tăn phan, nai meng nai si nhăng nai va, oi chu tay ju. Đăng na, ya oi kon mày yap nhăng ngiêng va, mày oi chu djai, mày nhăng au kon sei kon bong, kon mày ja va pô đang, mày oi chu djai mui hung, nai meng nhăng nai va, yin ngong nai sang quan, nai kô nai nhai, yat sŏng mui hung a toi ja đang, vay kon mày tu kiêu meng, tu kiêu sĕt meng, mui hung nô, mui hung tu seng, kon mui hung nhŏng ni mìn nhăng nai va, yat sŏng a hung a toi, tai lo meng, mày vay kiêu năn si nhăng meng. Nhŏ đăm ơ chu chô mui hung ngin hŏp, ăn ja đang kiêu săn ai hŭn nhŏ đăm nhăng ngin hŏp, yô ai ui tu seng nhăng ngin hŏp. Gung hung năng nai phai hŭn nô ya, nô ya yô ai săn ai. Yam nai păn phăt thâo kong thâo nô ya va yuôn gung đi. Keng thâo jao păn thâo nô ya va yuôn gung đi. Keng thâo que kon kong thâo va yuôn gung đi nhăng mŭn, kun ai kun phŭt hŏng săn sao. Chăn chô nhăng mŭn, kon ma chăn chô nhăng mŭn, ti tu ti ti chô. Yô, nai đung đi năn ti ai gin man nhăng chô ti kăp nhăng chô. Păn pê tô keng thâo. Chô gung hung hăn kuai si man. Man si sĭn mŭn nhăng pê, sĭn mŭn nhăng kon. Tăng kon năn ai pamao, năn cheng lu, ai pamao, ai lu. Năn oi hŭn mui lan, sĭn mŭn pai năn a lan dŏk. Nhăng chu chô gung hung lui năn sĕt gung tong nhăng kôk, ya nai bam kan ni tê tai, yô kiam bŭng, kiam jao ning, lo mŭn nhin, kia mŭn, hŭk mŭn, tay mŭn, hoi mŭn, ai mŭn sang nan sang gum. Hă jai, hă sai ăn gung đi mŭn. Man ma nai toi lu hung hŭn gung đi mŭn tu kong, tu pô, man kung tai, ai hoi păn kung. Si vay lai păn gung đi mŭn, lo ma phăt chô, păn lòng soi yang gay goi chô ning, păn lo ma phăt chô, păn yang chu pai man, păn yang chu yuôn man, păn yang chu ai nâu hŭn man, sei sĭp đai, djiêu sĭp djiêu, yam nai gung đi. Nê nói păn tu chăn păng khao chô tai, chô gô păn, mai păn, yam man yang pô đi, yam tay yang chô sĕt tai, sai jong yang chô sĕt tai, sang chô gung hung yang sai jong yang ton, sai jong yang sa. Păn yang pei tu keng sâu bu păn, păn yang pei tu meng, pei tu đo, yang nai tong meng yam gung hung tai. Pei tu kong nê nói păn tiu blat man yang pu, ma chô man, ai nô hon man, ma chô man vei, ma chô man hoi. Đăng na păn vin đang tai mang keng sâu kia vu yuôn gung đi đăng lai. Kue kon yuôn keng sâu nê kong, ba mun ti tu ti te chô, ai hô yang chô. Yô, nây si kong thâu ti chô yang chô si, chăn chô yang mun, si ma họp chu chô, a lan ma chăn chô yang mun. Si keng thâu kong chăn chô yang ton nêng sien chô, ma chăn chô yang mun. Chô tai, ti lo yô, sa yô ma chăn chô, yô kui kong jin ton, jin lai ip troi ma chăn chô, ai hô yang chô. Nây si, ai hô yang chô sết nêng. Keng thâu kong bu ya kon păn pe yô thê toi. Yam va ba mun ai hô sết nêng chô kong ya ting nhau ai, ai mịt gung đi mun gu. Vei ba mun kung ai ok yang chô, yang hô yang chô, kung nai ti leo, ti tay, ti ma kung. Yô ba mun ai đuông hang soi yang chô, pong lăn nê bam kan ni tây, pong ju, ma nai toi lu hung. Chô yang nhau. Chô yang kong, năn nhảy vin đang, kơ nâng năn ma tu chao ba mun tai đăng va lê. Chô nâm sau yang, chô nâm mun nhau yang. Vei chu ba mun nhau ngiêng, ma mung chô yang va. Keng thâu, ba mun ai yang đay chong, tâm cheng chô gung hung. Ai hon chô gung hung, ma nâm pong nhau. Keng thâu yang kong lai, chô gung hung kong ya, bên ting nhau, ôi tiểu du, mịt du, nê na bam kan ni tây gu. Jin mun, jin tu seng, ya nê bam kan ni tây gu. Vă đi, vu yuôn gung đi, yang mun si kung nai, a chin piao mun, a tao mun, ai họp chô yang nhau kung. Nu ya, vă tao mun, yang bu hiu ai nu ya. Nu ya si chô gung hung, hăn toi lu hung, năn yô hăn ma hung. Chô gung hung bu năn, iu kơ ai soi yang chô, năn ma ai soi yang chô. Chô gung hung jao đăng lai năn, ê săn chô yang va jao ai. Tao vo noi nây ƀam kar nit tây, ƀam môn ai soi nhang chau, ai hô nhang chau pŏng ju. Chau ai ting nây nô ƀam kar nit tây, ai mit nô ƀam kar nit tây, chau jang bu nô ya kong nô ya, mei ai chu kăp a nô đang tai đa yô mei nhang piau ya đing. Yam va nô piau vo nô đang chau gung hùng. Ƀu meng, ƀu meng nô ya, ai chu đăng lai ai, nô ya năn ai săn ai chu. Vei năn ting nhau chăn chau gung hùng, ma kôn yam vo yuôn gung đi, môn pung koi chau ma pei chau si năn ting nhau chăn chau gung hùng. Năn mung chau nhang va, chau gung hùng min, toi min kôn năn năn va, năn num chau kong bu năn. Vo đam môn hăn nhau ngiêng, kong kiăm, kong chut, hăn kong ma sang nhang chau, tăng yan năn thi, si năn thi ma mung, năn thi mung chau ju nhau mung chau, yô chăn chau nhang va. Keng sâu kong kung nô ya ai họp, chau gung hùng nhang nhau kung. Yô keng sâu kong kung nô ya sang ai môn gong môn kung, vo yuôn gung đi. Kung năn a lan kung, ma năn tin kiăm yam chau nhang mei ngăn mang kung. Năn lêp gong chau, chăn gong chau, yam năn nhang meng. Năn nai pô ta ton bu hiêu siêm, ham kôn ya phết. Nai pô ta ton, nai pô ta ƀong tim. Năng na chau gung hùng phật. Nai siêm piau môn ai họp chau nhang nhau. Chăn păng kau chau mung chau nhang va chau jang ting nhau ai mit. Vo yuôn gung đi chau jang iêu nô ya ning to a pô đang đa yô năn nhang meng. Ma chê kung yô năn nhang meng tim. Yô ghi nê ƀam kar nit tây mui hùng a toi nhang meng sĕt yam vo yuôn gung đi. Nô ya mung săn ai săn ai chau gung hùng iêu mei ai chu ning chok sai jong yang tai to nê pô đang, yô to tu tai, mei chu cho mui hùng a toi ăn ji ninh. Bi mei yang piau ya đing mui lan yam chu, yô chô sa ting nhau kŏn gung kiêng, koi gung kiêng tai tao, bung lu tai, tao văm ji tai, nê gung đi pŏng ju, kơ đi ni yô bêu văm sa tai, văm lăn pŏng ju, yô tao vơ đi yang yam nê gung đi vơ đăm môn, ai hô yang môn, pai man yang môn, tai môn yang môn, ti liao yang môn, ai long soi yang môn, pŏng gêu đai yang môn, yang vơ đi nan si yang phật. Nê đăm hăp bin, nhin piêu yang môn, nha nê ƀam kar nit tây yang môn, ma keng nhô, ma keng sim pei tu chô yang va yang môn, yang phật văm yam thâu nan si yang meng, thâu nan si yang kơdang, nan si yang kon dang ning lo nô ya. Keng thô bu păn kong nô ya, vơ đi nô ya, chô gung hùng kon nô ya yang đang. Ti ning tơ va bô đang kiêng kong nô ya, nô ya mê koi kiêng hôn bu ja đôi bu chu tai gu. Nô ya kong lai. Ya kơdang đi vơ đi, ma cheng văm, ma cheng yam va ya bu nhâu đăm, ya jôn, bu nhâu đăm, ê nhâu đăm, koi nhâu tơ chăn păng kao chô. Kui ai hô yang chô, kui pai man yang chô, kui ai soi yang chô, kui ti liao ti tai yang chô. Nhâu đăm ma mung ya, nê đi chô gung hùng kon đang kiêng yan ai koi, hôn nhâu yô mai koi gu. Nô ya kong hôn vơ đăm môn na. Năng na văm yam, yam nê keng thô kong văm yam, gung đi mui lan tai ju, mui hùng tai ju, ma nai toi lu hùng, nai meng sang. Thâu 40 noi, 40 môn bung lu bong yam gung đi ju. Văm yam gung đi mui hùng tai ju, ma nai toi hùng nai meng, vơ đi vơ nô gung đi va. Dang na tăng va kơ tai. Yô vơ nô chô gung hùng kăn lê nô ya nhang ma rang biêu vơ chê văm min ning tâu noi chô hôn gung. Hôn gung sing tai hôn văm hap tai yô vơ nô đang tui da alat chong ning. Vơ nô đang tui da alat chong ning tiat noi nan pung nô bơ kô ning mang yô mang tê phang mang kê nai tơ nô chung chê sét tai ma cheng. Tiat noi ma cheng nai, tơ nhei noi ma cheng nai, tơ sam noi ma cheng nai, tơ si noi ma cheng nai, tơ ngâu noi ma cheng nai. Cuối cùng đang ju hay nô bơ kô đáy ning phật đáy vin đang lao phật dĩ a lep jeng nô am lao. Vơ đi nô ya pei tu kong nê đi chong chê đa sét tai gung đi đa ni tê đa sét tai gu gung văm đa hap gung na ning. Liêu vơ đi kung nô ya a sien piao môn tu yô kung. Vơ nô đang va yô vơ yuôn gung đi văm yam mit ju vơ yuôn gung đi nhang môn. Ma nai tơ tao tu meng sét kung nô ya mung ai chô nhang va bi tu meng sét. Vơ nô đang si pei nu thâu, na nhang bơ kloi nu thâu, kong thâu, chô Yêsu nhang kiao. Chô kua đang nê, Nôya nhang đang ting ja yô yam va tai, Sem, Ham, Japheth, nan ti nhang nê pô lan ton, hăn yung tu sei phut hăng păng nê bam ka ni tê tai. Phật phong kong yam nê bam ka ni tê tai, si nê yuôn phan yam nê yuôn gung đi nê. Păn yăm nơ̆ yuôn kung đĭ si văm yăm kơtai blat nhăng nơ̆ yuôn kung đĭ. Si tăng Nôya ƀĭ păn nai meng nai si săng nai. Pei yô ơ sai toi si kông mei lao mang keng sô mei săn phăt ying jăng châu gung hùng nhăng chi kao kŏn gung hùng nhăng chi i. Păn bam môn mơnai mơn nhai tu sai, bam môn mơnai mơn tŏng meng mang tu thâo mang tu phăt mang tu pei. Kung châu gung hùng kăn bu ya kŏn păn, păn mang phăt, păn chăn păng khao châu yô păn nhăng pei tu đo nơ̆ răm châu kung. Nai ni tây mơnai toi lĕ chi sô bu păn meng tu năng keng sô nhăng pha. Si kông toi lan chăn păng khao châu sip châu ei châu nhăng pha. Wăl lan dăng pei tu meng keng sô jao păn. Nôya vu yuôn kung đĭ kung a sien piao môn tu yô. Kŏn mui hang tu theng châu gung hùng eo Nôya châu hùng a toi ăn nai nhăng đang neng ƀĭ tu yô kung. Mơnop đang va pei kông nơ̆ thâo yô châu Yêsu jơ nai bam kăn ni tây tai yô gung đĭ môn. Kăk nai 2020 nhăng châu Yêsu jơ nai bam kăn ni tây tai. Tai thâo nai bam kăn ni tây yô gung đĭ môn. Kơnang mơnop đang lĕ yô vu yuôn kung đĭ a sien piao môn. Châu Yêsu si pei mơnop đang va nơ̆ thâo pei thâo păn yăm nai yuôn kung đĭ si yô châu Yêsu. Châu Yêsu jơ nai bam kăn ni tây tai, năn tai thâo nơ̆ bam kăn ni tây. Châu gung hùng pha kăn châu gung châu ni nhăng châu. Năn kăn piên tin jơ nai bam kăn ni tây tai săng păn bam môn. Koi thâo tâu hôn yăm thâo tâu nai lăn. Ta thâo ta diêu thâo diêu hôn păn pei tu kông châu Yêsu săn tai thâo nơ̆ bam kăn ni tây. Tai thâo nơ̆ bam kăn ni tây, toi lan chăn, toi lan păng, toi lan khao châu, wăl lan dăng tu săng nhăng meng, kŏn ta kuê nhăng meng kung. Kơdang đĭ si vu yuôn kung đĭ châu gung hùng miệt, ting nhâu miệt. Nơ̆ nơ̆ bam kăn ni tây nŏng văm yăm, nŏng văm, nŏng bung văm kut, nơ̆ nơ̆ bam kăn ni tây tai ju, mơnai meng, mơnai si săng. Kung a sien piao môn chăn păng khao châu, Nôya ai hop châu nhăng nhâu, ai gong châu nhăng nhâu, vu sien piao môn tu yô kung. Yô săt blat vu yuôn kung đĭ văm yăm kơtai blat, yăm Nôya nhăng piao, nai si a sien piao môn dăng phŭt păng nơ̆ nơ̆ bam kăn ni tây, thâo nai đĭ păn pei yô sai toi lăng nai. Thâo nai đĭ păn pei yô sai toi nai bam kăn ni tây păn yô mang phăt yô nai môn đung kơnang kơdang vu yuôn kung đĭ Nôya vu yuôn kung đĭ lĕ. Kơdang vu yuôn kung đĭ môn lŏn nhâu ngiêng mơ̆ mông châu nhăng pha, ai hô nhăng châu, ai soi nhăng châu, jăng châu ting nhâu miệt năn si. Miệt vu yuôn kung đĭ nhăng môn, nŏng văm yăm miệt tai ju vu yuôn kung đĭ nhăng môn. Mơnai toi tâu nai meng săng. Vu đĭ môn nai môn đung năn si nhăm mang phăt năn si. Mang phăt năn si ơi koi nhâu, ơi chăn păng khao châu yô mă hê chăn châu. Vay chu văm yăm tai, văm thâo năn si nhăng klang, văm thâo si nhăng piao, văm thâo si nhăng piao môn tai. Ju vu đĭ vu nai sông hô si hăn ơi koi nhâu yô mă hê chăn păng khao châu. Ya kŏn păn pei yô sai toi nai noi păn yăm nai yuôn kung đĭ châu Yêsu jơ nai bam kăn ni tây tai săng păn bam môn. Năn tai thâo păn dam soi yô kơnang. Tai yô păn kung đĭ môn, si kông nai noi păn nŭm ju châu nhăng pha, păn koi nhâu koi siem đe sip nhŭn châu Yêsu ai châu yăm păng meng, păn sien tu săng nhăng meng, kŏn ta kuê nhăng meng, yăm châu Yêsu Kristô nhăng kơ ya. Leo keng sô kông, nơ̆ nơ̆ bam kăn ni tây, thâo nai yuôn kung đĭ păn yăm nai bam kăn ni tây, păn mang lŏ phăt nai môn, ai hong nhăng soi nhăng châu, tiet hung, ai soi nhăng châu nai bam kăn ni tây, ai hô nhăng châu, si bam môn tu châu châu tai, chê tai. Bam môn păng jơ châu gung hùng neng hôn nai bơnoi nai jao nai si, nai gung guăng nai la nha nai nhăng săng nai bam kăn ni tây. Si bam môn vay lai soi nhăng châu tăng păn, tăn păn, tăp păn, hôn păn mai blâu, yăm tin hon, mai blâu, yăm săng, yăm tin hon nhăng mai ngăn, hôn păn mang châu mă phăt, hôn păn mai pai châu, păn mai chăn châu, hôn tăng păn, hôn păn mă tu săng nhăng meng, kŏn ta kuê nhăng meng. Nai si soi nhăng châu, ta nhai hùng si păn châu gung hùng châu tai, wa tâu hùng, wa tâu châu châu tai, hôn păn nai meng nai si săng, ƀi păn mă pai năn, păn đeng pai man, păn đeng ôn man, nai lŏ hô nhăng châu. Yô ta sam hùng si păn yơ nai bam kăn ni tây ti leo ti hăn ti tây, kung ai dŏk nhăng châu, si tât nhăng châu ti leo ti tây, ti ma ti leo, ti jeng nai bam kăn ni tây, nai sông lŏ hô nhăng châu. Hô nhăng châu, yăm nai bam kăn ni tây môn kung ai pong yô đai, yao ti leo ti nge, ai pong yô nhăng châu nai lŏ kung, nai lŏ hô nhăng châu kung, chu kuai, chu miệt neng, mơnai mơn hai tu, yăm gung tong kok. Keng sô kông nai, toi tâu ai nai năm đai, mơnai mơn tu yăm gung tong kok. Toi tâu koi nhâu, koi siem ta chăn păng khao châu ƀi kueng, soi kueng, nhim păng nhăng soi hôn châu, ƀi ai ei châu nhăng pha, châu săng, ei săn gai săng môn, gong môn, săng môn, peng môn, săng ei châu nhăng mai ngăn mang hăn tu yô kung. Keng sô bu ya kŏn păn pei yô sai toi, châu sông lŏ ting nhâu, ơi miệt nai nơ̆ bam kăn ni tây. Keng sô yăm yơ Luka sô 17 yuôn, yăm 25 neng 26, vu châu keng sô, châu Yêsu kăn kông nai. Đăng nai ya bam mun ñang ton, chu sô châu đung hùng đang. Yo chu ni di mun ñang mun jiem. Nô ya ñang gung đi đăng lai, ya bam mun ñang ton tai vơ noi yo đăng va lei. Nô ya ñang gung đi mun kung ngin, yo kung hăp pung, sip bong kong au ai seng cha, tâu nô ya ja đang vơ noi. Yăm đang ñang kơ gia, ñang yă tông, yăm đang ñang kơ sin, ñang yă tông chu bung văm yăm mit tai ju. Lót ñang gung đi yo tơnăng ñang. Mun yo kung ngin, yo kung hăp, ai mă mai, ai thăng ai, nai va, kơ ai piao, nai va kung. Đăng na tâu Lót sĕt Sôđôm teng phu, vơ nô noi. Nai tâu yăm mă gung, ya tai blŭp sa tai ju, mit ju năn thi yă tông. Ya bam mun ñang ton, hin sĕt tai vơ nô noi yo nang va lei. Vơ nô noi nai atâu, nai Adam, yăm va piao kơ chi, yăm va pia sa, yo mă tu, vin đang mu piao chor thi ñang nai va hu. Vei chu, châu gung hùng, Yêsu tai, vơ nô noi, si mă na măn, hai pei tu châu tai ñang noi. Keng thâu bu ya kon păn, pei yo, thai toi, yăm nai, Yêsu kong thâu, i đăm, tiat hùng, si kong thâu, nô ya, vơ yuôn gung đi. Nô ya, ya bam mun ñang ton, si châu Yêsu Kitô, si bam mun ñang ton, ta yo bam mun, ta ong hu bam mun. Châu Yêsu kong ya tai vơ nô noi, nô yuôn gung đi, ya tai vơ nô noi, la nang nô ya vơ yuôn gung đi lei. Mun, ai mun kung, yăm nai gung đi ñang mun kung, ngin hăp, bin ñang chao kung, yo, ai seng cha hên kung, kong au kung, ai seng cha hên kung. Tâu nô ya ja đang văm yăm mit ju năn thi, chu tai ju, kuai ju. Hăn nai yuôn gung đi ñang mun nai đi, la kung ña nai đăm chao kung. Mă nai toi tâu chăn păng kau châu mung châu ñang va. Ñang mă tâu vơ noi Yêsu tai năn châu sĕt mit ju. Keng thâu Yêsu kong Lót, thiếu sĕt Sôđôm teng phu va Lót, vơ yuôn gung đi Lót tơnăng ñang. Mun la kung ngin hăp, ai mă mai, ai thăng ai, ai piao mui hàng kung, ña nai bam kan kung. Tâu Lót, thiếu sĕt Sôđôm teng phu vơ đi, nai tâu yăm mă gung blŭp ya tai, sa tai ju Sôđôm teng phu ñang mun. Mă nai toi lu hùng săng, mă nai toi lu hùng nai meng, vei tâu sa gon ju, blŭp ju Sôđôm teng phu. Châu gung hùng ting Sôđôm teng phu ñang soi, si vei lai năn thi pai nai va hăng ñang châu, pai măn miu ñang châu, ai man ñang châu, ju ai soi ñang châu, mun sa mun bao ti thu. Yang ai kơ lu ñang châu, mă họp ñang châu, tâu sĕt mai châu gung hùng yang ting ñao ai mit ju Sôđôm teng phu. Sôđôm ñang teng phu păn pei tu gin sâu tâu lăn tai, tâu sa Sôđôm teng phu. Châu gung hùng hôn tâu sa Sôđôm teng phu mă nai lan tu gio, mă nai lan tu gio kung Lót ñang tu gio kung. Keng thâu Lót ñang piao mun kon Lót ñang ji. Vei chu yăm va Sôđôm teng phu si puk vei jong nai săm, nai nhan, nai ngong, nai ma, nai thu teng mu hùng hòng jong. Keng thâu kong châu gung hùng iêu Lót thiếu sĕt Sôđôm teng phu, châu ai mit Sôđôm ñang mun vơ đi. Vơ nô teng phu mun, vơ nô theng đeng ñang mun vơ đi. Châu kong iêu Lót thiếu, Lót châu bu gung hùng bu Lót, iêu Lót, a chu thiếu sĕt vơ nô teng phu nai kong, mê thiếu nai song hu mă tu vin đang mang nai nô teng phu, nai nô theng đeng kơ ja. Vei nô theng đeng kơ ja si hu jong jot jong. Nai noi păn ñang sang hu, yu bơ nai gu. Klo păn mui tàu, pung chen ja nai tai be. PO BOX 27, Muang, Chiang Mai, 50000, Thailand.